Shah shkor khyndiat, ka don kawei ka khana kaba ka lah ban dei ka jingsneng kaba lyngba jong phi ki ba peit phin ai lyngba ki comments ki jong phi, katkum ka jingsngewthuh ka jong phi bad ka jingsngew phalang ki jingmut ki jong phi, kaei phi don ban pynphalang mo lyngba kane ka khana. Te la don ha kawei ka jaka ba uwei na ki sing rangbah ba la ïaw u la ngat ha ka jingriam jong u khun bynriew, ka cage ha ka ktien nongwei, bad ha ka ktien Khasi ka dei kata ka shrip lane ka jingriam lane ka, ngi lah ban ong kata ka ka ruhnar mo. Te hadien ba u la ngat hangta, la bun bun sngi u la shong hangta, u khlem ïoh bam, u la khreh sa ka thngan. Te jingryngkat ha kata ka por la wan ïaid kawei ka skei. Te hadien ba kata ka skei ka wan ïaid lynti nangta, uta u sing tymmen u ong, "Ei skei, sngewbha seh pynplie lem ïa kane ka jingkhang. Nga kwah te ban mih shabar, la thngan mynta namar ba la lai sngi la sahkut hangne." Kata ka skei ka ong kumno, "Em phi, mano ban shaniah ïa phi? Lada phi, lada nga nga pyllait ïa phi nangne te ka mut phi lah dep bam hi kein ïa nga namar ba nalor phi la thngan lypa." Te ka skei ka phet noh. La wan ïaid sa u shrieh. Te kajuh hi une u sing u kyrpad ïa uta u shrieh ba, "Sngewbha pynplie lem, nga la lai sngi la sahkut hangne, la ngat ha kane ka jingriam, pynplie lem sa itei jingkhang, nga kwah te ban ïoh bam, la thngan palat." Uta u shrieh u ong, "Sa tang u nongwei u nongar u bym tip, nga te nga dei uwei na ki ba shong ba sah hangne hapoh khlaw lane ha kane ka imlang ka sahlang bad phi hangne hapoh lawbah lawsan. Nga tip te phi dei uei. Lada nga pyllait hangne ïa phi te ka mut phi lah dep bam hi kein ïa nga." Te hangta wan ïaid sa u myrsiang. U myrsiang ruh ha kata ka por u ong kumjuh hi ba, "Em, ngam lah ban pyllait ïa phi. Kumno ngan pyllait ïa phi, ïa ba lada nga pyllait ïa phi nangne nalor phi la thngan, te ka mut phi la bam hi ïa nga." Te hadien kata la wan ïaid sa iwei i langbrot bapli ha jingshisur shidur mo. Te wan ïaid iwei i langbrot ha kata ka por, une u sing u ong, "Ei langbrot, me wan leh aiu shane?" Ong, "Em, nga shu wan bam phlang pyngngad shane ba la thngan." Te ong uta u sing, "Te nga ruh te me nga la sahkut hangne la lai sngi. Nga ruh la kwah bam te me mynta. Te sngewbha mo ong pynplie lem kane ka jingkhang, ïa bam lang mo, kumba bam ma me, bam phlang lang." Te uta u langbrot u ong, "Em, da nga pyllait ïa phi nangne te phin sa bam kein ïa nga. Em, da me pyllait ïa nga, bam phlang noh kein ryngkat bad me." Te hata ka por uta u langbrot u la pyllait noh kein ïa u. Te mar syn pyllait hangta, uta u sing u ong, "Me tip hi ba nga la thngan bha. Te me la pyllait ïa nga, mynta nga hap ban bam ïa me. Namar ba ngam don bor shuh ban beh mrad. Me la pyllait im ïa nga, mynta nga hap ban bam ïa me hi, hynrei te ngan sa ïap thngan hangne." Uta u langbrot u ong, "Em, haba mynne phi la kular te ïa nga ban ym bam. Te balei pat mynta phin bam ïa nga haba phi la kular ban ym bam?" "Em, u sing, haba la thngan ïa ka jutang ba la khlei ruh un pynkheiñ beit. Men ju lap katno sien ba u sing un bam phlang, u sing un bam doh hi." Te hata ka por u langbrot u ong, "Em, to lada phi ong shuwa ban bam ïa nga, to ngin ïa leit kylli shuwa na lai tylli ki mrad ban mynjur, ban recommend hok ne em ïa me ban bam ïa nga haba nga nga la pyllait im ïa me." Te hata ka por la poi ha kawei ka jaka, la ïaid nangta. La kynduh u khla, u sing u kylli, "Ei khla, peit une u langbrot u wan pyllait ïa nga na kawei ka sem ba nga ngat ha ka jingriam jong u khun bynriew, bad nga la thngan bha mynta. Te dei hok lane shong hok ne em lada nga bam noh ïa u, namar ba tang ban lait im, namar ba nga la thngan?" Khla u ong, "Hooid, haba me mem bam phlang te, me bam doh te, kane kein ka doh kaba la wan tyrwa hi ha shyntur jong me." La duh jingkyrmen langbrot ha kata ka por. La ïaid, la ïaid biang, ïa kynduh sa iwei pukni, ynda la poi hangta, ïa kynduh pukni, u sing u kylli biang, "E pukni, peit une langbrot, nga ngat ha kawei ka jingriam jong u khun bynriew, ngam lait mih shuh. Bad nga kular ïa u langbrot ba ngan ym bam ïa u lada u wan plie ïa nga, te u la plie, bad mynta u la wan pyllait ïa nga bad ha jingthngan nga ong ban bam noh ïa u langbrot, hato ka shong hok ne em lada ngan bam? U pukni u ong, te haba me bam doh te, haba la wan hi ha ka shyntur jong me balei men ym bam? Lada mem bam ka mut me la bieit keiñ. Hata ka por u Sing u la nang ïoh bor, u la nang lait na ka jingsngewpop ban bam noh ïa u langbrot. U langbrot pat la sdang duh jingkyrmen. Ha kata ka por katba dang ïaid, sa sdang iwei ban kylli. Hata ka por ïakynduh ïa i Dkar, tortoise ha ka ktien English. O Dkar, shano kumne? Em, nga dang ïaid wad bam, la thngan bha. Hata ka por u Sing kylli, ei Dkar, nga la thngan bha. Ong, balei haduh katta katta? Nga la lai sngi nga la shah set ha ka jingriam jong u khun bynriew ha kawei ka cage. Bad mynta u langbrot u la pynplie ïa nga bad nga la lait im mynta, tangba ka jingthngan jong nga ym don pyrthei shuh. Hato shong hok ne em ba ngan bam noh ïa une u langbrot haba la wan hi ha shyntur jong nga ka doh, namar ba nga te ngam ju bam phlang, hynrei nga bam doh. U Dkar u ong, ha kano ka rukom? U Sing u ong, em, nga sahkut. Ong, sahkut hangno? To ong ïa leit pyni ïa nga ngan peit keiñ. Hangno me sahkut? Te hata ka por u Sing bad ka langbrot ki la ïalam keiñ, la kdew keiñ hangtei keiñ katei ka cage lane kata ka jingriam jong u khun bynriew. Nga la ngat. Te me ngat kumno? Te u ong langbrot, em, u don hapoh, te nga pynplie keiñ ba nga isynei namar u la thngan te u kular ban ym bam ïa nga. Em, kata keiñ. Em, u don haei nyngkong eh? Te batai keiñ uta u Sing hata ka por ba nga don hangtei keiñ hapoh. Te ngam lah mih shuh, dam wan plie re langbrot. Te u Dkar u ong, to ngan ym ïohi te me, me don kumno naduh nyngkong? Te u Sing u ong, nga don hangtei hapoh keiñ. Te u Dkar u ong, to, to rung hapoh keiñ, me don kumno ha por ba me don hapoh? Te uta u Sing u la rung kruk. Mar shu rung kruk, u Dkar u ong ïa uta u langbrot, khang biang sa shisien. Ha kata hi ka por u langbrot u khang biang. Ha kata ka por u Sing, ban bam doh ïa u langbrot ruh um ïoh shuh, bad ïa lade ruh u la wan poi biang ha kajuh ka jingriam kaba u khun bynriew u la riam bad u la ngat mynta sa shisien lyngba ka Dkar. Ka jingshalak, ka jingïohi jngai jong ka Dkar kumno ban pyngop biang ïa u Sing ban rung biang ha katei ka sem, khnang ba un sngewthuh ba lada um dei lane um don ka langbrot, ka mut ba un ym lait im. Te hata ka por ka langbrot ruh kam shaniah shuh, kam ngeit shuh ba u Sing un treh ban bam phlang lada pyllait im ïa u. Hata ka por u Sing u hap shong biang sa shisien ha kata ka jingriam jong u khun bynriew bad la lait im ka langbrot. Te shibun ki jingsneng bad ki jinghikai lyngba kane ka story. Ngan ym kwah ban ong ïa ka jingsneng lane ka jinghikai. Nga kwah ba ma phi ki nong comments bad kiba sngap ïa kane ka story, ba phin ïa batai la ki jong ki jong, namar ba lehse lyngba kane ka story ka phalang ha ka jingïadei personal ha ka kam shimet. Lehse ka phalang ha ka kam ba ïadei bad ka imlang ka sahlang. Lehse ka phalang ha ba ïadei bad ka politics bad ha kiba bun ki bynta. Te ai ba ma ngi iwei pa iwei ngin pynpaw la ki jong ki opinions, ngin pynpaw la ki jong ki jingsngewthuh lyngba kane ka khana.